Uite, si ghini s-aduchescu zboarãli, cã mi agudi nãpoi nã palã sãnãtoasã di vin, tish tu ureaclja di nastãnga. Shi nj-deapinã ninga unã cumatã di cãntic. He, ola asta u duc mi nãpoi, la mei muntsã, la meali oi. Aclo iu Moish Alexandru s-featsi, s-li duc sh-a lui moi neam aparatsi. Ore, nj-deadirã lãcrinjli shi nj-ascumsh fatsa s-nu mi veadã muma cã plãngu. Ma muma mi aduchi, mi lo n bratsã, nj-ashtearsi lãcrinjli cu palmili a ljei cãrpati di chiro shi nj-dzãsi: „Tini, ficior ali mumi, eshti multu durut ficior.” Shi mi bãshe pi frãnti. Tora, cãnda u vream muma, cãnda nu u vream, mintea nj-eara dip amisticatã, ca tãrtsãli tsi li amistica papu shi li dãdea la prãvdzã. „Mumã,” dzãsh mini, „tora cã s-toarnã nicuchirlji, fudz acasã shi bagã chirchelu s-fats pitã. Mini va s-lji ashteptu aua la bisearicã.” Fudzi muma cãtã casã. Mini mutrii cãtã usha di la bisearicã. Fesh cãrutsea shi intrai. „Tsi s-hibã, s-hibã,” dzãsh mini, „va s-neg ninti.” „Iu eshti, prefte?” grii mini mutrinda di avigãra. Tserli eara tuti apreasi, ma lunjina lor eara cama yilicioasã. Aumbrili cãnda s-tuchirã tu lunjinã. Shi videam murili cãnda sh-purtau cu falã frestsãli cu sfintsã. Tish tu analtu mutrea cãtã mini Hristolu. „Aua escu,” avdzãi nã boatsi, ama altã soi di boatsi, ma dultsi, ma aprucljatã. „Ghini vinish tu bisearicã.” Ore, armash cu caplu ndzeanã shi nj-tricu unã ca furnicãturã di cap pãnã tu cicioari. Eara tish cãnda nj-grea Hristolu. Vream s-nj-aplec caplu, ma nu puteam, cãnda mi tsãnea Hristolu spindzurat di ocljilj a lui. „Nu ti aspari, gione, mini escu preftu Vasili. Fã cãrutsea shi mutrea cãtã aua, cãtã altar.” Fesh cãrutsea shi cãnda mi sãlãghi Hristolu shi mutrii cãtã altar. Ciudii, ciudii shi nãpoi ciudii. Ma aestã eara minuni. Videam nandreapta di altar un dealihea preftu. Mutrea dip ca aush. S-videa cã lu avea cãlcatã shi bãtutã ghini pricili a chirolui. Ore, di cãti ori mi acãtsarã sudorli di cãndu vinj tu aistã hoarã, cã tora mi acãtsarã nãpoi. Sãlãghii di pi mini vãrã 5 chili. „Ama tini cãnda,” acãtsai mini s-grescu, ma preftu nj-lu curmã zborlu. „Aduchescu,” dzãsi el, „tsi easti tu mintea ta. Cãndu vinish prota, aflash mash nã boatsi. Atsea boatsi eara a strãpaplu a meu Vasili. Mini eram tu munti cu nicuchirlji dit hoarã. Ma mi turnai ma agonja pi unã cali ma shcurtã.” Cãndu avdzãi, gura nji si dishcljisi shi armash mut. Ma el zbura ninti. „Aoa, lai ficior, noi u alãsãm boatsea di la un la alantu. Atselj tsi s-duc cãtã Dumnidzã, ninti tsi s-duc, u alasã boatsea acasã, s-nã mutreascã casili, horili, bisearitsli. Lu angrupãm omlu cu multã tinjii, ma boatsea nu lj-u angrupãm. U tsãnem ca nã nistimatã. Shi ashi boatsea noastã, boatsea a armãnjlor, nu chiru pãn tora. Bãneadzã namisa di noi. Nitsi lunjina nu s-astindzi. Ashi easti aua la noi, la armãnjlji dit Machidunii. Shi atsea boatsi tsi u ai tini,” dzãsi el, „nu easti a ta, easti a papu-tu, a tatu-tu, i cali dadea ta, cã shi elj di aua dit Machidunii u ari loatã boatsea.” Mini, ninga cu gura discljisã. Nu puteam s-u ncljid. Li beam zboarãli a preftui cãnda beam unã cupã cu apã aratsi. Ma cum shideam di ascultam preftul, cãnda acãtsã bisearica s-treamburã. Avdzam mulãri tsi bãteau loclu shi cãnda s-aprucheau di bisearicã. „Agiumsirã nicuchirlji,” lji dzãsh mini a preftui, shi ishii nafoarã. Pãnã s-es mini, bisearica s-anvigãrã di suti di oaminj. Altsã ninga pi mulãri, altsã apucarã s-discalicã. Unã amari di lunjinj u fãtsea bisearica s-yiluseascã ca vãrã nistimatã tu lunjina di soari. „Oaminj bunj!” Bumbunidzã boatsea mea, cã mi aspãreai shi mini di ahãntã boatsi tsi aveam. Ma tora eram nvitsat cu tuti ciudiili tsi li tricui. „Vahi easti boatsea tsi nj-u alãsarã strãaushlji a mei, shi ia, adzã ishi tu padi,” dzãsh mini tu mintea mea. Turarã tuts capitili cãtã mini. Tsi videam tora, li pistipseam tuti. Tuts nicuchirlji, ahãnts cãts videam, aveau tu frãnti unã ca crutsi di lunjinã. „Atsea va s-hibã lunjina armãneascã di cai zbura preftul,” dzãsh mini tu minti. „Ore, nã acljimash s-nã dzãts iu suntu rãdzãtinjli a noasti,” gri omlu tsi-l scosh protlu cu caplu din troc. „Cum tsã easti numa?” mi ntribã el shi teasi mãna cãtã mini. Cãndu nj-u teasi mãna, cãnda s-teasi unã rãdzãtinã cãtã mini. U avea mãna ca lai shi ca chituroasã, ma lji dzãsh ali mintea mea s-sta arãhati. Lj-u ded mãna shi dzãsh: „Custandin mi acljamã. Dada faptã Pleasa din Dzeanã shi papu Curceau.” „He, ore, di-a noshtri easti!” aurã el cãtã tuts alantsã. „Ghini vinish, Custandine, tu hoara noastã! Eu escu Iorgu. Ma multsã di noi suntu grãmushtenj, ma avem tu hoarã shi fãrshirots. Tuts unã soi him. Ma ia, di pu nãm s-nã spunj iu suntu rãdzãtinjli. Li aduseshi tini? Spuni-nã cã adastã suflitlu a nostu s-shtim iu suntu angrupati. Li cãftãm di cama di 2000 di anj.”